Tiko na ka e lavaki. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, ni bula vinaka ragone, kei kemuni kece sara na veiwekani dou nanamaki voli mai ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Nomu talevoni veikauyaki ga qori, era na siko na Viti FM Facebook page, like taka. Qai daru veisemati ena yakavi vinaka edaidai ena vuku ni noda live, e. Au vakabula tiko na vei marama kai Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland. Vanuinui vinaka levu tiko ni marama kai ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua, loloma levu tiko yani ta place o Maqera mai Taveuni. Vei iratou kece sara na vuvale ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Ma Daulako. Vakatala kina vei Kere Soni Vatu, bula vinaka. Rogoca vei kemuni na sarasara tiko mai, dolavi tiko na soqo levu ni Fiji Showcase 2025 ena siga vinaka nikua. 10 wale ga na dola ni curucuru. Qo rau na tama, tata vata kei nana, vakatala kina vei rau na gone. Donu 10 na dola na mudou curucuru ni sarasara na Fiji Showcase 2025, e. Ia au vakabula tiko na vei kemuni kece sara na sa sema tiko mai, na ni bula vinaka na draiva kece ni vena. Ni veisemati voli mai na yakavi nikua, bula vinaka vei Sawaqe Taniela. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni kece na draiva ni basi, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tiko na Viti FM me itokani ena veigauna kece sara, e. Bula vinaka tale ga vei kemudou na ilawalawa dou sa sema tiko mai qo ka ena Viti FM Facebook page, vei Sawaqe Taniela, vakatala kina na vuvale nei Tux Colin, tavale bula sia. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei John Kumar kei Dinian Kumar, sema tiko mai na Barraville Road mai Sigatoka. Au na vakabula tale tiko yani vei Meli Nayacalevu mai Brisbane, dou bula vinaka. Bula vinaka vei kemudou na sa yaqona tiko qo ka mai loma ni koro i Rewa, o Rewa kei Laisawati, o Seranawaqa kei Laisawati, dou sa bula vinaka na sa yaqona tiko qo ka. Bula dina na direki Rabuli, dou sa bula vinaka na Rabuli family mai Vunivau mai Labasa. Bula vinaka vei Wex, Meli Nayacalevu mai Brisbane, Meli Nayacalevu, Rono, Nio, Litia, Evelyn kei Meli Junior. Ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Na italo ni sere, Madua Tiko, mai vei Ipa Helen featuring Taki Boy. Bula vinaka tale ga vei Simeoni Qoro. Io, vinaka tale ga kina marama, na vakabula tiko yani vei Salo Teliva, se tarava qori me qai vona votai vei iratou na, vei rau na gone tiko qo ka, se qai suka mai na vuli o Emma kei Denisa. Vanuinui vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati vei rau na gone ena yakavi nikua ena vuku ni suka mai na vuli. Bula vinaka tale ga vei Wini Tili Vecevece. Bula vinaka vei Wini Tili Vecevece. Bula vinaka vei Niko Mateiwai, vei kemudou na ilawalawa dou sa yaqona tiko qori mai na tauni Sigatoka. Cola vina ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatala ga kina na vanuinui vinaka levu tiko ena vuku ni veisemati vei kemuni kece sara. Vei Niko Mateiwai kei iratou kece sara. Memsi Kororua, bula vinaka mai na, bula vinaka oti na kaunti kava. Dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Vakatala kina vei Tex Finau. O, Tex Finau, bula vinaka from Bangladesh. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai Bangladesh ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Rachel, King's friend. Sema tiko mai na vanua levu o California ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatala kina vei Miriam Navunisaravi. Dou sa bula vinaka, caka tiko qo ka Nausori Airport, ena veitabana kece sara, ni sa bula vinaka. Vakatala kina vei Aca Davui Qalita, bula maleka, kei Samuel Tubutubu. Cola vina, Headstone na California, se tarava qori me qai votai yala ena Uluvatu, Nakelo mai Tailevu, dou sa bula vinaka. Manueli Tamana, bula vinaka, yadra vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Na vanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na sarasara tiko mai, rogoca Fiji Showcase 2025 sa dola tiko qo ka ena Vodafone Arena e Suva, e. Bula vinaka vei Manueli Tamana kei kemudou kece na ilawalawa. Vakatala ga kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa nei Samuel Tubutubu. Cola vina ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei iratou na ilawalawa nei Solo Colati. Bula vinaka loma tani qo ka i Larkspur mai California. Dou sa bula vinaka. Memsi Roko Kororua. Bula vinaka na Country Cover mai na Kaulevu. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai na Country Cover mai na Kaulevu ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca nomuni veinanumi kece sara. Vola ga mai nomuni veinanumi, ni biuta mai ena comment section. Me rawa ni na votai kemuni tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Kevaka o sa vakila nomu lori ni sa mamaca cudru tiko, siko ena tabana ni veiqaravi ni Total Energies me na laki vakatawani kina. Bula vinaka vei kemuni kece sara. Rogoca, rogoca, rogoca tale mada. Total Excellium. Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na gone, levu vei kemuni kece na draiva ni veitaulili ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Digitaki Total Energies me vanua vinaka na nomu vakatawaiwai ena yakavi vinaka edaidai. Liverpool Veisari. Bula vinaka vei Faisal Mana. Miriama Navunisaravi. Dou bula vinaka na staff ni RBS ena Vodafone Fiji. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Nenima Ali Poso. Bula vinaka, tauvuqo ga na Government Data Center i Berkeley mai na Crescent, Suva, dou sa bula vinaka. Bula vinaka vei Aliki Kaikoso. Sema tiko yani qo ka na Southland Invercargill mai New Zealand, 20 Totara Street, sema tiko yani qo ka, Lix kei Drix Vibose. Dou sa bula vinaka ena yakavi nikua. Amelia Navukaro. Bula vinaka Sevanaia. Masta, bula vinaka Masta Sevanaia Tavuto. Sere qori me qai votai vei iratou na suka tiko mai na vuli vei Vilitati. Vilitati Basaga kei Adi Lusiana mai Nadogo, Macuata. Isa, o Masta sa laki dede sara mai na koronivuli na Nadogo Central College mai Macuata. Bula si, Masta Sevanaia Tavuto, vata kei nona lewe ni vale kei iratou kece na vuvale. Sa ka vakanuinui vinaka levu tiko yani vei kemudou Masta ena yakavi vinaka edaidai. Sairusi Tumotu. Bula vinaka mai na Orchid Fiji, Saweni, Lautoka. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ka vaka tale ga na vakabula tiko yani vei Sera Nawaqa. Dou bula vinaka, loga tiko na veiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei iratou na ilawalawa eratou a dau vata voli mai qo ka na lewe ni Tux Colin, kei iratou kece sara na ilawalawa. Dou bula vinaka tale ga vei Memsi Kororua. Sa tarava qori me votai vei iratou na staff ni Country Cover na Kaulevu. Akeneta Wong, bula vinaka, sa tarava qori me qai votai ga vei Mary Draunidalo kei Litiana Nabalarua mai Aussie kei England, dou sa bula vinaka. Mila Kerenaulu, bula vinaka mai Glenfield, North Shore, Auckland. Marautaki tiko na Matariki holiday nikua. Sa vanuinui vinaka levu tiko yani, na vakabula tiko yani kina vei Manueli Nakurekure. Dou sa bula vinaka Manaisi. Bula vinaka Manaisi Botikula. Sa ra na yadra, vakabula tiko yani qo ka loga ni, loga e Lomolomo Hillside, Saki, e Gino Road kei iratou na Headquarters Boys. Bula vinaka tale ga vei kemudou kece na ilawalawa dou sema tiko mai qo ka na ilawalawa ni Aunty Elenoa kei Tei Vosailagi. Na Vunatovau family, na Toto Vosau, Laqai, Kuribola, ena mada baravi Nadroga. Qoqo Diele, e Lomawai, Nadroga, dou sa bula vinaka. Bula vinaka vei Semi Naqelevuki mai Okaladi, sa vanuinui vinaka levu tu yani Dreu. Na vuli vei Semati, bula vinaka tale ga vei Sisi, e Monika Natoba. Vei na mesa tarava vei Edra na kece na Aiviti na Dogotu. Era tu mai Vunika na Buca ni Valu. Loma Ciriau mai Newcastle, dou sa bula vinaka. Vakatara tiko na vakabula tiko yani vei Royal Waqarapo mai Dallas, Kauai, Tagasiri. Bula vinaka vei Vila Vikoso. Ratu Sukuna Memorial School, vakaitikotiko e New Zealand. Nanumi ira kece sara na gonevuli e Ratu Sukuna Memorial School ke vakaitikotiko e New Zealand, neimami kava barrel ena vakayacori tiko e Auckland ena bogi ni mataka. Bibi ga vei iratou na Aotearoa Blue Sapphire Working Committee, OB Peni, OB Bola, OG Su, OG Amelia kei OG Vila, President Kaliera, dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei Radovi Merisiana Qoro Batirasare mai na Cokaika mai Naitasiri, dou sa bula vinaka. Small Bro, bula vinaka na construction ga qoka, o Elia, Asir, Iona kei Joan. Eremasi ena Dirota Batirato, dou sa bula vinaka. Vei Silvia, o Salasau kei Eremasi ena yakavi vinaka edaidai. Ia vinaka turaga kei na marama, sa na mai cava tale ga i ke na noda Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka. Eda na veisomate tale ena siga Moniti na gauna vata ga oqo ni va